ایلو ناک متل کیرہ۔ نی ہرا ہرا نہارے تینا خن تیٹ خنانس؟ ای خواجہ خنتنٹ، ای بھاز ایلم بنگس خنتنٹ۔ خرمائے اسہ چکر آ خناٹ۔ ہو۔ خلیسس؟ ای خلیتوٹ۔ اس تو نے ریفل میفل؟ ای خلیتوٹ، کنا جند تو ریفل الو۔ ہو۔ توفنگ ہفتوٹ۔ اچھا۔ کنک اللہ۔ او خواجہ کنک۔ حلوا۔ نی کن نا، او بادا۔ او نی ہیت کا۔ ایلم۔ ای کنے نہار کمپک۔ انتئے؟ بندغ ءِ کمپک خرما۔ نی کمبا انت آ؟ ای کنی واو۔ خرما کمپک بندغ ءِ۔ خرما بریک، مالا بریک۔ باقی میل ٹی گویا ٹمبل نا بھاز اسو خواجہ پا۔ میل گچ مسو۔ سارنگی تتوٹہ۔ دافتے اللہ خرمانا کریس۔ گڑا ہمودے گچ مسنو، دیر کنگنو، دیر آن پدا ہنائی بسنو خلق ئنا پارہ۔ نے پات، نے خبر تمتنو۔ ہاں، ای خنتہ۔ پدا ہراٹ، خنوہ ہنکین آ گڑاسے تو تمک۔ اڑے۔ مڑیک تا۔ اڑے ایسٹ کرش کریٹ۔ میل تا شش ہفت گڑاسے نا دا کلکاک جھرو۔ دا کلکاک۔ گڑاسے نا دا گٹاک۔ گڑا دانگا مچ کہ ٹھپی آتے دریٹ ہناٹ۔ ہمیڑے اے ہراکان بریرہ تو تا جوان انگا وا، اے تو بچوک اونو۔ گند لگا کدا او اجھاتا دا آ بھیتا وا۔ چھٹاسو۔ گڑا مونا خیران دا مون کریر تا، بس کنا خواردار پاڑے انتینے کریم بش۔ ای پا با دا گچ مسنو کنگنے تا ڈنگلی کرینے خرما۔ پا گڑا مانو ساریتنو، ای پاڑے ای تپرہ اللہ نما شاغ ٹی نو بیمار ای نئے سارنگ چاوہ تا نئے پین۔ بھاز اللہ شاغان ٹی نو پوٹہ ءِ۔ پا ایلم ننے بس نا قرآن۔ 200 روپئی کنے تو نا او خواجہ تسرا۔ قارون سے حلوا۔ قارون۔ ولا کشانے۔ ہلا پدا کشا کنے۔ اسہ تو نا رقم ءِ ہلکٹ آن تہ پدا کنے پوریا تتو آتہ جن تہ او صحیح مس، او صحیح مس، اچھا۔ او ہیتے کریس۔ اچھا، مونی دا پارہ کہ بزگل اسو، انت اسو، میل اسو؟ مر ہیٹ۔ مر ہیٹ۔ حلوا۔ یعنی بزگل اور کھر۔ مر ہیٹ خواجہ، اوارو۔ کھر، کھر چا سارا دے پارہ؟ ہلا، کھر تو میل والے۔ ہو، بھلا ءِ۔ بزگل، بزگل۔ ہو، بزگل ہمو تو اوارو مر مستی تو ہیٹ مریک۔ مناٹ۔ نیمہ مر مریک، ہو۔ نیمہ ہیٹ مریک۔ ہو، او بزگل مس۔ او اوارو ہو، اسہ جاگہ ٹو وا۔ مر ہیٹ تو دے سکا ستا۔ مشا ہرا ہیٹ لگیک یا میل لگیک؟ مشا۔ مشا لگیرہ خواجہ کل۔ کل ہو؟ حلوا۔ ہیٹ پا زو زو لگیک؟ ہیٹ تو زورے مر بھی لگیک۔ مشی اونو لگیرہ۔ مشنا انت نا اے، مرنا خوڑدہ انت پارہ بھازی تا؟ خوڑدہ کیرہ تا۔ اگے گھٹور۔ بھلو مسو تو۔ بھلو مسو گھٹور کیرہ۔ نرنگا گھٹور کیرہ۔ ہاں۔ مادہ غائے۔ مادہ غائے ایبور۔ ہاں، داسہ پار نا۔ دغر ءِ پار، دغر مادہ کا۔ ہو۔ اے نرنگا دغر۔ منا۔ مت مریک، اے مادہ کا دغر چھتی۔ پدا بریک۔ کچین ہر انت پارہ، کچین۔ کچین تو بھلا ءِ مچی گیشتر آئی۔ ہو۔ ہموفتانے بھلو مرسے، بھلو مرسے گڑا ہمودے گش، گش انت پارہ؟ کیرہ تا یا گش۔ گش ہرا دے؟ گش ہمو مریک نا۔ ہلوا نرنگ آئی۔ ہاں، بھلا ءِ نرنگ تا۔ ہو نا۔ واہ، واہ، نرنگائے پیسہ بھی تورس تا سانبے تا جوان، او لپہ پیسہ نا بھی کشک۔ اچھا، پٹو ہرا دے، پٹو ہرا دے کیرہ، پٹو؟ پٹو کیرہ خڑے۔ خڑے، ہاں؟ ہلوا خڑے جوان سانبے جوان پٹو کر گڑا۔ خڑنا خواجہ سود آخہ بٹور تا دہن مریک بجان۔ نم پٹو کریرے کہ؟ نن کتنو غیر آبادو نہ بندغ آتے خنانو۔ پٹو کنگنس؟ ہلوا کنگنو یکی دکی۔ انت پٹو انت ٹی کریرے کہ؟ او خواجہ ماش ٹی کیرہ تہ، ڈال ٹی کیرہ تہ، ہر گڑا ٹی کیرہ تہ۔ زیادہ یخ ٹی کریرے کہ چا؟ ہلا یخ ٹی۔ اودان بورک کا چنکو تھڑ، ہناخہ ناز بندی، ورغ ٹی مرے۔ دہنا رستے تہ۔ بے شایا تہ، جوان پٹو کتہ، جوان سورمبو مریک۔ رنجے تہ، دتک تبی کارہ چٹرہ بارک۔ بارین صفا جوشیک۔ بے کشیرہ تہ نا۔ صحیح، صحیح۔ بے نا کلو نی شایا تہ جوان ہیمون دامون کر ہمو دا بوٹی تیر دہن دا سو اٹ ہنو دہن شاغیس کہ سجو اٹ تہ۔ واہ، واہ۔ پدا رنجے تہ۔ پدا رنجے تہ پدا گڑا ہر تہ خواجہ نا مار۔ پدا گڑا اسہ اونا بھور اسے ڈال اسے ٹی شاغاس یا بیدیر ٹی تینا شاغاس گڑا کن گڑا مزہ ءِ تہ ہر او خواجہ۔ واقعی، واقعی، واقعی۔ ہلا۔ تو اس کہ کنیس بھی نے تورک۔ ارزی ٹی آہا۔ ارزی نا سفک، خواجہ کنا۔ ہناخہ ناز بندی۔ گڑا بوڑے پدا ہر کننگ ءِ، ڈالے ہر مزہ ءِ۔ خلقیات آ زندی اخس جوانے، اوفتا مش تیٹی گزرانے، ببو پین اوفتے تو کچاری، اوفتا شادا ہنے نٹانے۔ خلقیات آ زندی اخس جوانے، اوفتا مش تیٹی گزرانے، ببو پین اوفتے تو کچاری، اوفتا شادا ہنے نٹانے، اوفتا شادا ہنے نٹانے۔